Jadi kellang-kellang sora kaltuna, en kami lagi kade ti belanja, belanja untuk keperluan ibas perumah tanggaan. Asik. Bagen mo ia kaltuna, kessa enggo merumah tangga lalap mo jadi pengawal dekket tukang bobah mo diri, enggo kessa belanja-belanja bagen i. Sidekkahna en, idike perlu be diri sambing ia, nitokor sada dua biji kan. En kena en mo, kena en, diri ma dak tong kibobah. Lain deng inang dukak dak mema diri toko dekkahna. Ulaki jemak en, jemak ade nang. Ulakken isen, ulakken sade nang, yah. Haja mema-mema nang, tah kade dak man pikiren. Kade siperluna i kin mo iruahi enggo en. Itengen, idateken, baru itengen ola sadade, tong lah mulak-ulak. Jadina mema lalap dekkahen get. Nange. Sampe naik dak bitis kaltu. Tapi yah, bagi ma pana bakkona inang dukak en ti, inang-inang en, ningin mo. Bueen dak merpikir, lako belanja pe tah kade deba lebbe ipikiri. Padahal enggo kin ngo jelas dak kade lako tokoren deba. Oh, tah pokokna, yah, bagi mo pana. Nisabar-sabarken mo mula ngket kita akka bapa dukak i kaltu, kikawal inang dukak belanja. Nisabar-sabarken mo. Marang pe aku mangsa kualami bagen ti kaltu. Ise ke bapa dukak i kaltu, tah lot ma pengalaman-pengalaman bagen kira-kira, tulis kolom komen dah. Tah jae diri kessa bagen kan. Ah, tah. Jadi bagi mo lebbe tersenget kade nami sekali en ti kaltu. Ya. En mo ia, merkeranjang-keranjang enggo anak muda India. Ah, merjakat tu en. Oke mo, lias ate, sampai berjumpa di video selanjutnya. Njuah-njuah.